ሰኒ መላም ወሰኒ ማስያማ ሓይሳም ወሓይሳት መተቅብለት ተለፍዝዮን ኤረትርያ እንደ አትሌኮ አክባር እለ ሰዓት ለአቀድም እግልኩም አድም ሳለ በሐሪስ ከሰልፍ ለዐበይ አርእስ አክባር። ዮም እት መራክዝ ክልኩል እበ ጋብአ ፍሑሳት ላቦራቶሪ 93 መዋጥኒን ኮሮና ቫይረስ ጸንሐቶም። እት አቅሊም ምግብ ለአትሸቀ ከዛናት ዲብ ረዘቆት ሐን እርድ ለሀለ ማይ ዶር ዐቢ ቀድም ሀለ። እት ምዴርየት ሽዕብ መአሰሳት ዓፍየት ከደማት ሰኒ ለህይብ ክምሰል ሀለ ትሸርሐ። እት ሶማልያ እበ ጀረ ህጁም መትፈጃር መክዘን ስላሕ 61 ስሎሕ ቀትለው። መጅልስ አሜሪካ ዲብ ሜዛንየት ተክኖሎጂ ዐዱ ሳደቀ። እስራኤል ዲብ ሶርያ እበ ወዴቱ ለክፍ ጥያራት እብ ሑዱ 12 ዐስከሪ ቀተለው። ምን አርእስ አክባር ዲብ ተፋሲሉ ላኪን ሰልፍ ሐብሬ። ዮም 9 ጁን ዲብ መራክዝ ክልኩል አቃሊም ምግብ፣ ግብለት፣ ጋሽ ባርካ ወዐንሰባ እበ ጋብአ ፍሑሳት ላቦራቶሪ 93 መዋጥኒን ኮሮና ቫይረስ ክምሰል ረክበዮም ተአከደ። ምን እሎም 43 ዲብ አስመራ አቅሊም ምግብ፣ 31 ዲብ አቅሊም ግብለት በህለት፣ 15 ዲብ መንደፈረ፣ 13 ዲብ ደቀምሐሬ፣ ኦሮት ዲብ ዐዲ-ኳላ፣ ኦሮት ህዬ ዲብ ዐራዛ ወ14 ዲብ አቅሊም ጋሽ ባርካ በህለት፣ ሐምስ ዲብ ባርንቶ፣ ሐምስ ዲብ ዐሊ ግድር፣ አርበዕ ዲብ አዴበረ ወሐምስ ብዕዳም ዲብ ከረን አቅሊም ዐንሰበ ክልኩላም ምነ ለዐለው ቶም። እሊ ክነ ዲብ እንቱ፣ ለቫይረስ እንደ ረክበዮም ዲብ እስብዳልያት መራዐየት ዓፍየት ገብእ እግሎም ለጸንሐት 85 ዲብ አቅሊም ምግብ፣ 56 ዲብ አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ፣ ስስ እት አቅሊም ዐንሰበ፣ ሐምስ ህዬ ዲብ አቅሊም ግብለት በሐር ቀያሕ እብ ዓመት 152 መዋጥን እንደ ሐየው እስክ መሳክቦም ሱርሓም ህለው። እብ አሳስ እሊ፣ እብ ዓመት ዐደድለ ኮሮና ቫይረስ ለረክበዮም መዋጥኒን እስክ እለ ዮም 4690 ባጽሕ ህላ። 4206 ምኖም እንደ ሐየው ለአትሳርሐው 14 ለሞተው ወ470 ህዬ እስክ እለ ዲብ እስብዳልያት ሐን መራዐየት ዓፍየት ለህለው ቶም። ውዛረት ዓፍየት 9 ጁን ሰነት 2021። ፈርዕ ብንየት ተሕትየት ሐርስ አቅሊም ምግብ እብ ዝያድ 250 ሚልዮን ናቅፋ ለአትሸቀ ወለሰነ ከዛናት ዲብ ረዘቆት ሐን እርድ ለሀለ ማይ ወአደቀቦት ዐማር ሐርስ ዶር ሰኒ ለገደ ክምሰል ሀለ ሸርሐ። ዓሻ ዕስማን ዳር ተፋሲል እግል ትቀድም ግልናቱ። ፈርዕ ብንየት ተሕትየት ሐርስ አቅሊም ምግብ እብ ዝያድ 250 ሚልዮን ናቅፋ ለሸቀ ወለሰነ ከዛናት፣ እት ረዘቆት ሐን እርድ ለሀለ ማይ ወአደቀቦት ዐማር ሐርስ ዶር ሰኒ ለገደ ክም ሀለ ሸርሐ። መስኡለ ፈርዕ መሀንድስ አብርሃም ዳንኤል ምስል ኤሪና ዲበ ወደየ መቃበለት ሸቅየት ከዛናት አቅሊም ምግብ ስኒን ረዪም ለወዴት ክምተ እንደ ሐበረ፣ ምን ሰነት 1914 አስክ ሰነት 1930፣ ከደማት ማይ መዲነት አስመረ እግል ለአትምም ወዐማር መስኖ እግል ለአዳቅብ 11 ከዛን ክም ሸቃ፣ ሐቆሁመ ምን ወክድ ዲብ ወክድ ዲብ ወስክ ሰበት መጽአ። እትሊ ወክድ እሊ 84 ከዛን ወ42 ሽርም ባጽሕ ክም ሀለ አብርሃ። እት ሐልፈየ 30 ሰነት ሕርየት 36 ከዛን ወ21 ሽርም ልሸቀ ዲብ ሀላ፣ እት ክድመት ለአጸንሐ 16 ከዛን አሳናይ ክምሰል ገብአቱ እንደ ሐበረ መሀንድስ አብርሃም፣ እት ሰነት 1992 ሐድ 230 ሄክታር ለዐላ እብ ረይ ለልትዐመር እርድ እትሊ ወክድ እሊ ባካት 2000 ሄክታር ክምሰል ባጽሐ እንደ ሸርሐ፣ ለከዛናት ምን ሲቶ ወሐርስ ወኬን ዓሳታት እንደ ትፋረቱ ላልትሐመድ እተይ ልትረከብ ምኑ ክም ሀለ አፍሀማ። እትሊ ወክድ እሊ ዲብ አቅሊም ምግብ ለሀለ ከዛናት ወአሽራም እብ ዓመት 70 ሚልዮን ምትር ምክዓብ ማይ እግል ልጽበጥ ለአቃድር ክምቱ እንደ ሐበረ ህዬ፣ 12 ከዛን ዲብ አትመሞት ከደማት ማይ ሲቶ መዲነት፣ 72 ዲብ ዐማር ረይ፣ 42 ሽርም ህዬ እግል ሲቶ አዳም ወንዋይ ክድመት ለህይብ ክም ሀለ አፍሀማ። መስኡል ፈርዕ ብንየት ተሕትየት አቅሊም ምግብ መሀንድስ አብርሃም ዳንኤል ደንጎባ፣ እብ ዓመት እብ ደረጀት አቅሊም ብና ሐጅዝ ወጋብዮን 85 ዐባይ ወነኣይሽ ሽቁይ ክም ሀላ፣ ዲብ ድርፎ ልሰርገል ለሀለ ወራታት ሐርስ እግል ልጠቀብ ህዬ፣ አክረት ዐባይ ወክልኦት ከዛን ሐን እርድ ክም ሸቀ እንደ አብርሃ፣ ኦሮት ከዛን ዐቢ እግል ልሸቄ ተክጢጥ ዱሉይ ክምሰል ሀላ አትአመራ። እት ምዴርየት ሽዕብ መትመዳድ መአሰሳት ዓፍየት ክምሰልሁመ ናይ አላት ወመቅደረት አዳም ዲብ ልትጠወር ሰበት መጽአ፣ ለሔሰ ከደማት ልትሀየብ ክምሰል ሀላ፣ መስኡል ፈርዕ ዓፍየት ናይለ ምዴርየት አሰይድ ዜናዊ ገብረድንግል ሐበረ። እት መንሸብ መርከዝ ዓፍየት ዲብ ወቂሮ ዕያደት ወዲብ ገድገድ ንቅጠት ዓፍየት ክምሰል ህለያ ለሐበረ አሰይድ ዜናዊ፣ ሸዐብ ምን ቅሩብ ከደማት ዓፍየት እግል ልርከብ ቃድር ክምሰል ሀለ ዲብ ሸሬሕ፣ ዲብ ወግሬተት ንቅጠት ዓፍየት ብዕደት እግል ትትከሰት መዳሊት ታምም እግለ ክምሰል ሀለ አፍሀመ። ሳረዮት ናይለ ለአትቀባብሎ ሐማይም፣ መዕመል፣ መራዐየት ዐመሲ ወሐራሳት ክምሰልሁመ፣ ፈርማሲ ወአወለይት ራድኢት ለልሀይብ መርከዝ ዓፍየት መንሸብ፣ እምበል ስካንለ ምዴርያትመ፣ ዲብ ሒን ቀይም ምን ምዴርያት ግንዳዕ፣ ገለብ ወአፍዐበት እግለ መጽእ ሸዐብ ክድመት ክምሰል ለህይብ ለሐበረ አሰይድ ዜናዊ፣ ለልትሀየቦም ቅያስ ደዋመ፣ እግል እሊ ዲብ ሕሳብ ለአተ እግል ልግባእ ትፋነ። ሸዐብ ለእብ ውዛረት ዓፍየት ለልትሀየብ ድሩስ ወታዕቢኣት ዓፍየት እብ ዋጅብ ሰበት ታብዑ ወዲብ መዓሉ ሰበት ለአውዕሉ፣ ዲብ ከደማት መራዕየት ዐመሲ፣ ሐራሳት ወአጀኒት ለትትሐመድ ዐቦት ትትረእ ክምሰል ህሌት ሸርሐ። ምዴርየት ሽዕብ ዝያድ 30,000 ስካን ለበ ምዴርየት ተ። መአሰሰት ዘርእ ወንዋይ ዲብ ምዴርየት ድባርዋ እተ ሰርግሉ ለህሌት ወራታት እግል ዝያድ 1500 ስካን በክት ሽቅል ክምሰል ሀበት ሸርሐ። መስኡለ መአሰሰት ሜጀር ክብረአብ አብርሃም እግል ኤሪና እተ ለሀበየ ሐብሬ፣ ለዲብ ሐልሐሌ ወድዋራተ በክት ሽቅል ለረክበው መዋጥኒን ዲብ አጥፍሖት ወአትሳናይ አርድ ሐርስ፣ ቀደሞት ዐለፍ ንዋይ አክደር እተ ክምሰልሁመ ዲብ ዐቂብ ሐምሌ ወዘሪእ ከረም ክምሰል ሸቁ አብርሀ። ለመአሰሰት ምን ከሊቅ ሽቅል ወኬን እግላ ምራድ ለቦም ሐረስቶት ምስል ሓለት ጀው ድዋራቶም ለገይስ ንዋይ እግል ልተውቦ አብካት ክምሰል ተህይብ ወተአትናይት፣ እትሊ ህዬ ስታት እንደ አፍገረት ከድም ክምሰል ህሌት ለረከብናሀ ሐብሬ ተፍህም። በክት ሽቅል ምነ ለረክበው ስካን ድባርዋ ዲበ ሀበው ረአይ፣ ለእበ ውካን ልትሸቀ ለሀላ አሽቃል ናይ እቅትሳድ ወከሲብ ተጃርብ መሳልሕ ክምሰል ረክበው ምኑ ዲብ ሸርሖ፣ ዲበ መጽእ ወክድ ኖሶም ለመሉኩ ወራታት እግል ሊደው፣ ዲበ በጽሖ እተ ደረጀት ልትጠወሮ ክምሰል ህለውመ አብርሀው። ውዛረት ተዕሊም መሻረከት ጅግረ ወአተላላይ አንሳት ዲብ ዐጉለ ተዕሊም እግል ልተአከድ እበ ትወድዩ ለህሌት ጸገም፣ ዲብ ምዴርየት ሞገሎ እግል 120 አንሳት ደረሰ አትናየተት። ለአንሳት ምን እዳራት ደዋዬሕ አረዳ፣ ኮፈሬንኮ ወሞገሎ፣ ምነ ሀላ መዳርስ ምግባይት ደረጀት ለመጸያ ተን። ለተህየበየን ጀዋኢዝ ህዬ፣ አላት ምህሮ ወብዕድ ምስል መናበረተን ለገይስ አላት ክምሰልሁመ፣ ምን ረዪም እግል ለመጽአ አዋልድ ዐጀላት ክምሰል ሸምል ተአመረ። መስኡል መክተብ ተዕሊም እተ ምዴርየት እስታዝ ሳልሕ አድም እተ ለሀበዩ ተውዴሕ፣ ለህዩብ ሀላ አላት ለለአትናይት ክምሰልቱ እንደ ሐበረ፣ ዋልዴን እብ ዓመት አጀኒቶም እብ ፍንቱይ ህዬ አዋልዶም አስክላ ወቀለት ደረጀት ምህሮ እግል ለአተላልያ እግል ለአትናዩተን ፋና። ሙዲር ምዴርየት ሞገሎ አሰይድ አብርሃም ክዳነ እብ ጀህቱ፣ በራምጅ ውዛረት ተዕሊም እግል ልትዐወት እዳረት ምዴርየቶም ዶረ ክምሰል ቀድም አከደ። እት ምዴርየት አቁርደትመ እሊ ለመስል አትናያት እግል 120 ደረሰይት ፈዳብያት ደረሰ ምግባይት ደረጀት ክምሰል ተህየበ ወኪል ኤሪና ምነ አካን ሐበረ። መስኡል መክተብ ተዕሊም ዲበ ምዴርየት መምህር ገብረሚካኤል አልአዛር እተ ለሀበየ ሐብሬ፣ ለሰዳይት ክፋል ናይለ ዲበ ሐልፈ ሰኖታት ሕርየት ልትነሰእ ለጸንሐ ናይ አትናያት ምስዳራት ክምሰልተ ዲብ ሸሬሕ፣ ፍገሪተ ሰኔት ክምሰል ህሌት ሸርሐ። ሐይሳም መተቅበለት ሐቆ እለ መትዐደይት እብ አክባር ካርጅ። አክባር ካርጅ እብ ሶማል ነነብቱ። ማሌ ሰማን ጁን ዲብ ግብለት ሶማልያ ዲብ ኦሮት መክዘን እበ ሳደፈት ብቆት እንፍጃራት፣ ስስ ውላድ ካርጅ ላብእቶም 61 ምን ስሉሓም ሐሽም እርሃብ አሸባብ ክምሰል ሞተው ሀይአት አምን ሶማልያ ሐበረት። ሰበብለ ብቆት አስክ እለ እሙር ምንመ ኢልሀሌ፣ ዴሽ ሕኩመት ሶማልያ፣ ስሎሕ ሐሽም አሸባብ ለልትነፈዕ ቡ መካዝን አስለሐት ምን ሽቅል በረ እግል ሊዴ ዐመልያት ፋይሕ ክምሰል ወደ ሐበረ። ዴሽ ሶማል ዲብ ሐን መራቀበት ሐሽም እርሃብ አሸባብ ለጸንሐ መዳይን ወደገጊት ጻብጥ ምንመ ሀላ፣ አሸባብ ኢሰርተ ምን ገብእ ላኪን፣ ሶማልያ መስኩበተ ዲብ ክልኤ ክምሰልተ፣ ስያሲይን ናይለ መንጠቀት ለሐብሮ። መጅልስ አሜሪካ ዲብ ጠወሮት ቴክኖሎጂ ዐዱ ሜዛንየት ብዝሕት እግል ተአፍግር ላለአተቅድር ይማም ዲቡ ሳደቀ። ለመጅልስ ማሌ ሰማን ጁን ዲበ ወደዮ እጅትማዕ፣ 68 እብ 32 ተስዊት እቡ ተእይዱ እግለ ይማም ክምሰል ሸርሐ ተአከደ። እብ አሳስላ ዲበ ሐልፈ ወሬሕ ማዮ ለአትቀደመ ይማም፣ አሜሪካ መጃል ቴክኖሎጂ እግል ተደቅብ፣ አግደ ህዬ ምስል ቻይና ለህሌት እግላ መጃገረት እግል ተዓቤ ዝያድ 250 ቢልዮን ዶላር እግል ተፍግርቱ። ለሜዛንየት አሜሪካ ቀደም እላ ዲብ ክእና ለመስል መጃላት ምና ለአፍገረቱ ቅያስ ማል ለበዝሐት ክምሰልተ ተቃሪር ለአፍህም። ለበራምጅ ዲበ ዲብ መጃል ቴክኖሎጂ ሄራር ሰኒ ተርኤ ለህሌት ቻይና ለአቆቅስ ክምሰልቱመ መሐልሊን ጌማሞም ለህይቦ ህለው። ሕኩመት ቻይና ለስታት ደሚር ሐርብ ብሩድ ለቡ ክምሰልቱ ዲብ ሸሬሕ ቅውምቱ ትትረከብ። ክላፋት አሜሪካ ወቻይና ዲብ ኩሉ ሄራር ስያሳተን ምን ወክድ ዲብ ወክድ ዲብ ልትኬለም ለሄርር ክምሰል ጸንሐ ወሀላ ልትአመር። እስራኤል ማሌ ዲብ ምግባይ እንክር ሶርያ እበ ለወዴቱ ለክፍ ጥያራት ምን ለውሕዶ 12 ዐስከሪ ሶርያ ክምሰል ቀተለው ልትሀደግ ሀላ። እብ ሰበብለ ህጁም ዲብ ማልማ ደማር ብዝሕት ጃርየት ክምሰል ህሌት ሕኩመት ሶርያ ተአትዐግብ ህሌት። ምናተ እስራኤል እሊ ተየልል ለክፍ ጥያራት ለአትከስስ ሐብሬ ሴመ ሃይበት ክምሰል ይህሌት ተአመረ። እስራኤል አማክን ዐስከርየት ሕኩመት ሶርያ ሀድፍ ለወዴ ወዲብ ሶርያ ለሀላ መራክዝ ዐስከርየት ኢራን ለአመመ ህጁማት ወደ ክምሰል ጸንሐት ልትፈቀድ። ቀደም እላ ሕኩመት እስራኤል፣ ሀለዮት ኢራን ዲብ ሶርያ እግል አምን ዐዳ ብቆት ክምሰልቱ ተሐብር ጻንሐታ። ምናተ፣ አግደ ሀደፍለ መሻክል ገብኦ ለህለው፣ ሰብ ደሐን አብርያእ ክምሰልቶም ሕኩመት ሶርያ ምን አዜ ተሐብር ህሌት። ሐይሳም መተቅብለትና አክባር እንዴ ኢነአተምም፣ አክባር እግለ ሐልፌኩም፣ አርእስ አክባር እብ ድግማን። ዮም እበ ገብአ ፍሑሳት ላቦራቶሪ 93 መዋጥኒን ኮሮና ቫይረስ ጸንሐቶም። እት አቅሊም ምግብ ለአትሸቀ ከዛናት ዲብ ረዘቆት ሐን አርድ ለሀለ ማይ ዐቢ ዶር ለገደ ሀለ። እት ምዴርየት ሽዕብ መአሰሳት ዓፍየት ከደማት ሰኒ ለሀይብ ክምሰል ሀለ ትሸርሐ። እት ሶማልያ እበ ጀረ መትፈጃር መክዘን ስላሕ 61 ስሉሓም ምን አሸባብ ቀተለው። መጅልስ አሜሪካ ዲብ ሜዛንየት ቴክኖሎጂ ዐዱ ሳደቀ። እስራኤል ዲብ ሶርያ እበ ለወዴቱ ለክፍ ጥያራት እብ ሑዱ 12 ዐስከሪ ምን ሕኩመት ሶርያ ትቀተለው። አክባር ዲብ እለ ተማ።